ለዲብ ህሌኩም ሰላመትና ቃድረት ክበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ምን እሊ እንዴ አትሌና አክባር ለሰዓት ክም ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእብ ዐባይ አርእሱ ነአነብት። መጅልስ አቅሊም ምግብ 23ይ ርቱብ እጅትምዕ ሰርገላ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ወራታት ዓፍየት ወከደማት እግል ዕቤት ትትገበእ ሀላ። ዲብ እስብዳልየት መዲነት ናቅፋ 115 መዋጥን ስርጉል ዐመልያት ዕንታት ገብአ እግሎም። እትሓድ አውሮፓ ሜዛንየት ድፋዕ ክምሰል ለአዘይድ ሸርሓ። ሜርሐት ድወል ዐረብ ዲብ ስታት መስር ዋፈቀው። ቻይና 7.2 ምእታይት ወሱቅ ሜዛንየት ድፋዕ ክምሰል ወዴ አትአመረት። አርእስ አክባር ታብዓኩም አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር ግል ንትዓዴ። መጅልስ አቅሊም ምግብ መተንካብ ዲብ ኖስ መስጢር ኩለ ዐውቴና እባ ትብል ስቅራት ዲብ ዮም 4 ማርስ 23ይ ርቱብ እጅትምዕ ሰርገላ። ርኢስ መጅልስ አሰይድ አብርሃም ሰመረ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ አህምየት ናይላ ኢትረሰዕናሁ እባ ትብል ስቅራት፣ ዕልብ 50 ሰነት ጀራይም አባይ ዲብ አስመራ ወድዋራተ ለትሰርገለ በርናምጅ ዝክረት ዲብ ውርስ ተእሪክ እት ሸሬሕ፣ ለበርናምጅ እግል ልሰርገል ለአትረአ መቅሬሕ ኩሉ ሐመዳ። እተ መናሰበት ልጃን ዐማር እቅትሳድ፣ ከደማት እጅትማዕየት፣ ዓዳት ወሰዋልፍ ክምሰልሁመ ቃኑን ወንዛም ምን 22ይ እጅትማዕ ወሐር ለእግሉ ሰርገለው ወራታት ለአዋድሕ ተፋሲል ቀደመው። መሻርኮት ሐቆ ለወደው ህድግ፣ ነዳፈት መዲነት ለለአከፈ ሓጃት እግል ልትወርኬ፣ መጋድዕ መዋሰላት ሸዐብ ሕሉል እግል ልትባሰር እግሉ ካርብ ለሀላ ምስትርሓት እንደ ሰነ ክድመት እግል ለአንብት እት መደት ከረም ለልደባእ በላዓት ሕሉል እግል ልትባሰር እግሉ አትፋቀደው። መመቅርሓይ ሽቁል እዳረት አቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ተወልደብርሃን፣ በርናምጅ ሰነት 2025 እባ ከስስ፣ እግል መጅልስ ዲባ ቀደመየ ሸሬሕ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዝያድ እግል ልደቀብ፣ እብ ካጥ ላልትዋዛዕ ማይ እግል ልውሳዕ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ሐምስ ደገጊት ከዛናት እግል ልትበነ መዳሊት ወስታት እግል ልግባእ ገሌ ምነ ዲብ ፈዓልየት እንቡት ለሀለ በርናምጅ ክምሰልቱ ሸርሐ። መጅልስ ዲብ ደንጎበ ናይ ወክዱ መጋድዕ ሸዐብ ለልአርሄ በርናምጅ አውለውየት እግል ልትሀየቡ፣ በቃዐት ተዕሊም እግል ትስኔ፣ ዕላቀት ሱላስየት እግል ትተረድ፣ አሳናይ ጸርጊት ቅጥራን እግል ልተላሌ፣ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት እግል ልስኔ፣ ለለአትሐዘ አላትዬ ሕሉል እግል ልርከብ ለልብል ፊናታት ሓለፈው። ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍስሃየ ሀይለ ዲብ ካቲመት ለአስመዐ ከሊመት፣ ዶር መዓያ ወቀዋት ድፋዕ ዲብ ፈዓልየት ናይላ ልሰተት በርናምጅ ሐቆ ለሐመዳ፣ እት ሰነት 2025 ለልትከደም በርናምጅ እግል ልትሰርገል መሻረከት አንፋር መጅልስ እግል ቲዚድ ላካ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ከደማት ዓፍየት እግል ልውሳዕ ወልጣወር እብ ዓመት፣ በርናምጅ ፍድኢት ወሕርስ መዓያ ለአሳሰ ነዳፈት እግል ትደቀብ ህዬ እብ ፍንቱት ምን አግደ በርናምጅ ሰነት 2025 ክምሰልቱ ዲበ ገብአ ህድግ ተሐበራ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ዶክቶር ዐሊ ሓሎ ለሸርሐ ለሀባ፣ ለፈሬዕ ምን ዮም 1 ወ2 ማርስ ዲብ መዲነት ዐሰብ እተ ሰርጎለዩ ዲብ ፈዓልየት በርናምጅ ሰነት 2024 ጌማም እንዴ ገብአ ዲቡ፣ በርናምጅ ሰነት 2025 እቱ ህድግ እጅትማዕ ዲቡ ለገብአ ቱ። ዲበ መናሰበት መስኡሊን መአሰሳት ዲብ ምዴርያት ወመስኡሊን ውሕዳት ናይለ ፈሬዕ ፈዓልየት ወተእሲር ለሰርገለ በርናምጃት ምስል መጃንቡ ፈዳብ ወሐዋን እብ ሸክል ተቅሪር ቀደመው። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ደረጀት አቅሊም ዝያድ 92000 መትናፈዐት ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ዲብ ለአትቃብሎ ወእንደ አክረረው ልሳረው ዲብ ህለው ዝያድ 200 ዐባይ ወነኣይሽ ዐመልያት ክምሰል ገብአ ተአመረ። ዲብ መርዒት እም ወጅናሀ ክምሰልሁመ ከደማት ቀደም ሕርስ ወሐቆሁ መታብዐት ሰኔት ክምሰል ህሌት ልሸረሕ ዲብ ሀለ፣ ከደማት ሕርስ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ዝያድ እግል ሊዚድ ህዬ ጅህድ ትሩድ እግል ልተላሌ መትፋቀዲ ትቀደማ። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ዲብ ኩለ አካናት ናይለ አቅሊም ፍሩራም ለህለው ሰብ ምህነት ዓፍየት ለህዩቡ ለህለው ከደማት እንዴ ሐመዳ፣ ኢመትከምካም ደገጊት ዲብ ወግም እንዴ አታ፣ እግል አጋር ሐካይም ላልትሀየብ ተእሂል ዝያድ እግል ልትከደም እግሉ፣ ክምሰልሁመ መታብዐት ወዳፍዖት ሕማማት መዐደይ ሕዱድ እብ ፈዛዐት እግል ልሰርገል አትፋቀዳ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ዲብ ክሜራ፣ ምዴርየት ምግብ ደንካልያ፣ እብ መቅደረት ሸዐብ ለአሻቃ መርከዝ ዓፍየት ልድሐር ዲብ ሀላ ክድመት ክምሰል አንበታ ወኪል ኤሪና ሐበራ። ዲብ እስብዳልያት ናቅፋ ምን 11 እዳረት ደዋይሕ ናይለ ምዴርየት ክምሰልሁመ ምን ምዴርየት አዶብሐ ለአመጸው 115 መዋጥን ዐመልያት ዕንታት ስርጉል ገብአ እግሎም። ለበርናምጅ እብ መዓወነት መክተብ መርከዚ ውዛረት ዓፍየት ወፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ምን ዮም 25 ፌብርዋሪ እስክ 2 ማርስ ለገብአ ዐመልያት ዕንታት ዶክተር እዮብ በየነ፣ ለካድም እብ ከማሉ እብ ውላድ ኤረትርያ ሰብ ምእምረት ክምሰል ሰርገላ ወዝያድ ዐውቴ ክምሰል ዐለት እግሉ ዋድሐ። ለዐመልያት ለትፈናተ መሻክል ዕንታት ለዐለ እግሎም መዋጥኒን እግሎም ክምሰል ገብአ፣ ክምሰልሁመ እግል 220 መዋጥን ለትፈናተ ናይ ዕንታት መርመራ እንደ ገብአ እግሎም፣ አድውየት ክምሰል ተሀየበው ዶክተር እዮብ እብ ተውሳክ ሐበረ። ለፊራሮ እብ ለትፈናተ አስባብ ለሳድፍ ዐወር እግል ለንቀስ ክምሰልሁመ፣ እስክ ከረን ዲብ ገይሶ ሳድፎም ለዐለ ተዐብ ምኑ እግል ለአባሩ ዶር ዐቢ ክምሰል አግዴት ወዕላጅ ለገብአ እግሎም አንፋር ህዬ ሸርሐው። ዲብ ምዴርየት እምኒ ሐይሊ ዶር ምደርሲን ዲብ በርናምጅ ድሪስ ወአድረሶት እግል ሊዚድ፣ ዲብ ክደብዑር ወእምኒ ሐይሊ ዲበ ገብአ ህድግ ሊካት ቀደማት። እተሓድ ስስምት ሙደርሲን ለሻረከው ዲባ ህድግ፣ ዲብ ጠወሮት ተዕሊም ወረበዮት አክላቅያት አራእ ክምሰል ጀምዐ መስኡል ለመክተብ ሙደርስ መሪሕ ኪሮስ ሸርሐ። ምን መሻረከት ምነ ትቀደመ ፊናታት ሙደርሲን እግል ለአድዕፍ ለለርኡ ደረሳ እንደ ፈረገው፣ ሰዳይት እግል ትትሀየቦም፣ ዲብ ፍንገ ደረሳ ናይ መፋሀመት አርደት እግል ትጥፋሕ፣ ክምሰልሁመ እብ ደረሳ ለልትርኤ አክጣአት እግል ልሳየሕ መዓወነቶም ምስል ዋልዴን እግል ለአዚዶ ለልብል አራእ ብዲቡ። ናይ ዶሉ ምዲረት ምዴርየት እምኒ ሐይሊ አሰይዳ ትርሓስ ፍቃዱ እብ ተረታ፣ መዳርስ በቃዐት ናይለ ለሀይባሁ ተዕሊም እግል ልትሳየሕ ምደርሲን እብ መሰባል እግል ልክደሞ፣ ዋልዴን ህዬ ዲብ ታብዖት አጀኒቶም እብ መትሐሳር እግል ልሻርኮ ትፋኔት። እት ማይ ዓይኒ ዲበ ገብአ ሕድ ለአሸብህ ህድግመ፣ ናይ ዶሉ ሙዲር ለምዴርየት አሰይድ ክፍለ መንግስት ወመስኡል ፈሬዕ ተዕሊም ዲብ አቅሊም ግብለት መምህር ህብተዝጊ ክዳኔ፣ በቃዐት ተዕሊም እብ መሻረከት ደረሳ፣ ምደርሲን ወዋልዴን ክምሰል ትትአከድ እት ሸሬሕ፣ አደቀቦት ዕላቀት ስላስየት እግል ልተረድ አትፋቀደው። መክተብ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ዲብ ምዴርየት ገሉጅ መናበረት እቅትሳድ መዋጥኒን እግል ትስኔ ለትፈናተ አውካድ ለሀይባ ለዐለ ሰዳይት ተእሲር ሰኒ ትከልቅ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ወኪል ናይለ መክተብ አሰይድ ተስፋአለም ዮሐንስ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ሰነት 2024 ስስ ግድዓት ዓይላት እብ አጣል ወአባጌሕ ክምሰል ሐድረያ፣ እግል 100 ደረሳይ ህዬ ሰዳይት አላት ድራሰት ክምሰል ገብአት፣ ክምሰልሁመ እብ መዓያ ወመደንይን ሸቃለ ሕኩመት እግል ዓይላት ሹሀዳ ወግድዓም ሰዳይት እብ ኖዕየት ክምሰል ትትሀየብ አፍሀማ። አሰይድ ተስፋአለም እንደ አትላ፣ ግረ እላ እግል ምስኩናም አብካት ሽቁል ወሰልፈት እግል ልትከለቅ ክምሰል ልትቀደመ ወድሐ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና እስክ እለ ለታብዐኩመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ ሐቆ እለ መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ እግል ንምጸእኩም ቱ። ዲብ አክባር ካርጅ ምን ንትዐዴ ህዬ፣ እትሓድ አውሮፓ መጃል ድፍዑ እግል ለአደቅብ ወእግል ዩክሬን እብ ሸፋግ ሰዳይት ዐስከርየት እግል ለሀብ ሐድ 842 ቢልዮን ዶላር ሜዛንየት እግል ለአፍግር ሰተተ። ርኢስ ለዐድ ኡርሳላ ቮን ደር ላይን እግል 27 ሜርሐት ድወል እትሓድ አውሮፓ ዲባ ናድአታ ልእከት፣ ለእትሓድ ቀደም እለ ርኢት ለኢተአምር ብቆት ሱድፍቱ ክምሰል ህሌት ሐዘረት። 158 ቢልዮን ዶላር ምነ ቅዱም ለሀለ ስታት ሜዛንየት እብ ሸክል ሰልፈት እግል አንፋር ድወል ለልትሀየብ ክምሰልቱመ ልሸረሕ ዐለ። እትሓድ አውሮፓ እሊ ስታት እሊ ለአቀደመ ሐቆ ገሌ ሳዖታት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዐዱ እግል ዩክሬን ለተሀይብ ዐለት ሰዳይት ዐስከርየት ረስሚ ክምሰል አብጠረተ ሐቆለ ሸርሓቱ። ደዓም ዓም ሜዛንየት ዐስከርየት እትሓድ አውሮፓ ሐድ 344 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ዐለት ተቃሪር ለአፍህም። መጃል ድፋዕ አውሮፓ እብ ገበይ ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ እንደ ወዳ ለበዝሐ ዲብ አሜሪካ ለአተንከበ ክምሰል ዐለ ልሸረሕ። ሜርሐት ድወል መሕበር ድወል ዐረብ ሐድ 2 ሚልዮን ውላድ ፈለስጢን ምን አራዲሆም እንዴ ኢፈግሮ ብናእ ዐማር ቃዛ እግል ልሰርገል ለአትአቅድር ስታት ሳደቀ ዲቡ። ለስታት ዲብ ዮም 4 ማርስ ዲብ አልቃሂረ ዲብ ገብአት ካቲመ ወዐላ፣ እብ ከማሉ ተእይድ መሻርከት ሜርሐት ድወል ክምሰል ራክባት ሸርሐ። ለበርናምጅ እግለ ውላድ ፈለስጢን፣ እስክ መስር ወእርድን እንዴ ገዐዘው ዐማር ብናእ ቃዛ እግል ልግባእ፣ እብ ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ለአትቀደመ ስታት እንዴ ቃወመ፣ ብዕድ በደለ ክምሰል ቀደማቱ ለልትአመር። እተ ወዐላ መንጠቀት ቃዛ ምን ልውሕድ ስስ ወሬሕ ለትማቅርሐት ልጅነት ዲብ ሐንቴ ዕዛል ሕኩመት ፈለስጢን እግል ትትአሰት ዲብ ውፋቅ በጽሐ። ለሜርሐት ድወል ዐረብ ዲብ ናይ ካቲመ ሸሬሕ ሸዐብ ፈለስጢን እግል ኢልሸዕተር አው ህዬ ገሌ ምን ክፋል አራዲ ፈለስጢን ዲብ እስራኤል እግል ልትሓበር ለገብእ ጀርቤታት፣ እግል መንጠቀት ዲብ ሐዲስ ነዐር ለለአቴ ወሰአየት ሰላም ለለአትሐውን ክምሰልቱ ለሐዝሮ። ወዚር ካርጅየት መስር ዶክተር በድር ዐብደልዓጢ ሐቆለ ወዐላ ዲበ ለሀበዩ ሸሬሕ ሱሕፊ፣ ዐዱ እግል ብናእ ዐማር ቃዛ ለአቀደመቱ ስታት፣ እድንያይት ከብቴ እግል ልርከብ እብ መሰባል ክምሰል ከድም ሐበረ። ሕኩመት ቻይና ዲብ እለ ሰነት እለ ሜዛንየት ዐዳ እብ 7.2 ምእታይት እግል ተዓቢ በርናምጅ ክምሰል ሀለ አትአመረት። ምን ሐረስ እሊ ህዬ፣ ሜዛንየት ዐስከርየት ቻይና ደዓም ምነ ዐለቱ ሐድ 225 ቢልዮን ዶላር ዲብ 245 ቢልዮን ዶላር እግል ቲዚድ ቱ። ቻይና ደዓም ሜዛንየት ድፋዕ እብ 7.2 ምእታይት ክምሰል አዜደቱ ልትዘከር። ርኢስ ሺ ጂንፒንግ ዐዱ፣ ድወል ጻብኢት ምነ ትብለን እግል ትምጸእ ለትቀድር ፈርሀት ዐስከርየት እግል ትጋብህ፣ ቅዋት በሐር፣ አርድ ወዐስተር እግል ተአደቅብ ክምሰል ሸቄመ ተሐብር ጸንሐት ተ። ቻይና አሰር አሜሪካ እንዴ ትሌት፣ ዲብ ዐለም ካልአይት ለዐቤት ሜዛንየት ዐስከርየት ለተአፈግር ደውለት ተ። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና፣ ለእግል እለ ሳዐት ዱሉይ ዐለ አክባር እንዴ ይእንአተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። መጅልስ አቅሊም ምግብ 23ይ ርቱብ እጅትምዑ ሰርገላ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል ወስዖት ወጠውሮት ከደማት ዓፍየት እብ ትሩድ ገብእ። ዲብ እስብዳልየት ናቅፋ 115 መዋጥን ዐመልያት ዕንታት ስርጉል ገብአ እግሎም። እትሓድ አውሮፓ ሜዛንየት ድፋዕ እግል አዚድ ክምሰል ከድም ሸርሐ። ሜርሐት ድወል ዐረብ ዲብ ስታት መስር ዋፈቀው። ቻይና 7.2 ምእታይት ወሱክ ሜዛንየት ድፋዕ ክምሰል ወዴ አትአመረት። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ለእግል እለ ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብ እለ እትምማም ህሌና። ምስል ለተሌ በራምጅና ወቅት በኪት ወስዒድ ንተምኔ።